Zomi Innkuan sum tawh kilei in ZYA ten kem hi. Zo puandum pen, puandum nga Zomi Innkuan sum tawh kilei in ZYA ten kem hi. Hih san kual nga Pa Mawi-a te innkuan in Zomi Innkuan tungah piakkhiatna hong nei in President pa Pa Hau in kem hi. Tua khit ciangin phone maw, hih lai-ah phone khawng i koihna maw, a stand, tuate nih hi na i neih, khat pen den ai cih dan ah om nawn lo, khat pen kinei lai. Tua khit ciangin bank tawh kisai maw, bank lam tawh kisai in a beisa uh in makai luite in bank card pen ngah haksa ahih manin amau a bank card tawh zong na kem lo in transfer ziau theih ding ah maw hi in na na bawl in a card om lo in tu a luite tua na na zang to in tua a thak ten a bank card ngah theihna ding na kihanciam to in bank pen Bendigo bank a kawng thak kihong in ni 23, kha 12, 2025 ni-in kihong in bank card zong thum kinei in President pa khat in kem in lai-atpi pa in khat kem in, hih a sum kem pa in khat kem hi. A thum un khat ciat kem hi. Sumzatna khempeuh pen net bank pan ki-en thei hi ci maw hi in, a nei tuam om lo den ai cih dan ah sum i neih zahzah pen President pa bek in zong thei lo in, hih amau a kem teng maw, a dangte zong i etsak nop leh ki-en thei hi. Tua khit ciangin makai luite hong nusiat den ah sum pen 1615 le pia sawm le pia nga maw, sen 12 hi zaw hi. Pen Zomi Innkuan bank account ah amau na koih phei pah in na transfer phei pah uh hi cih tua hong gen nuam ing. Zomi Nam Ni 2026 bawl nading in kumpi huhna pen 5000 kingah in Multicultural Queensland te tung panin kingah hi. Zomi Innkuan makaite tawh ni 11, kha 11, 2025 ni-in Australia ABS pan Zomi Community Queensland te pen kumpi i theihpihna ciaptehna khat in hong nei uh hi. Tua ahih manin tua lai in i hamphatna maw, tua amau tawh i kizop ciangin i hamphatnate a banin hong gensuk ning. Hih ABS te laisuah thupi pawlkhat, thupi a om bangbang pen ei Zomi Innkuan makaite sung panin, makai, hih i kipawlna sungah maw, direct in hong lut pahpah hi. Tua pen en amau i vai khat peuhpeuh, vai thupi khat peuhpeuh a om ciangin theihpihna Zomi Innkuan in zong kinei hi. Tua khit ciangin hih fund tuamtuam ngah theih nadingin zong amau a hoih mahmah maw, community vaihawmna, palai sepna, kumpi theihpihna picing zaw, milip simna le ngeina tawh kisai deihnate, kumpi vaipuak, kumpi in i vaipuakte hong theihpih. Tua khit ciangin kumpi zum tuamtuam le kipawlna zum tuamtuamte tawh kizopna hoihsak hi ci. Tua den ah amau tawh i kizopna hangin a hoih thu pawlkhat. Ni 20, kha 2, 2026 ni-in Zomi Nam Ni nuam takin kibawlin Unity Hub Hall kizangin mipi 200 kim hong pai uh in nuam kisa ciat mahmah in ngeina lamna le Zomi Nam Ni hong piankhiatna vai le